Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, efirdä "Lafedelim" büük alalım programamız. Artık kutladık o Gagauz avtonomiyanın 30 yılını, türlü toplantılar oldu, türlü olaylar oldu bizim avtonomiyamızda. Bu günnär için, bu yortu için, Gagauziyanın 30 yılı için ne oldu, ne olmadı, neyi kaçırdık, neyi kazandık, büün biz taa yakından, taa derindän isteeriz lafetmää bizim gözäl musaafirimizlän, Güllü Karanfillän, angısı büünkü gündä bizdä filologiya bilim doktoru hem dä artık kabletti bölä bir medal, Meritul Civic. Hoş geldiniz, Güllü. Sizi ilk sıra isteerim kutlamaa bu gözäl bir medal ilän. Çok saa olun. Bilerim, ani onu kazanmaa o kadar kolay diil. Açan da onu verer bizim saygılı prezidentimiz, elbetki, bunu kazanmaa deyni lääzım çok ter dökmää. Onuştan bu büük bir ödül, angısını siz, sanêrım, ani hak ettiniz. Onuştan sizi kutlêêrım. Çok saa olun. Sizä sade şennik getirsin hem gurur. Çok saa olun, çok saa olun. Artık geçti 30 yıl, sanki dünmüş taa başlaması, ama artık kocaman bir büük insan gibi önümüzdä bir avtonomiyamız var. Gözäl toplantılar oldu. Kimisi sevindi, kimisi bekim gücendi bu günnerä deyni. Hepsinin kendi bakışı var, hepsinin kendi filosofiyası var. Hepsi kendi gözündän görer bu dünneyi dä, bu olayları da. Kimsä seviner, kimsä gücener, kimsä dä haklı bulêr bizim insannarı, kimsä dä kabaatlêêr. Ama genä dä hepsinin kendi dooruluu var. Ama çekedelim o toplantıdan, angısı geçti Kişinövda, neredä siz dä pay aldınız, neredä pay aldı bizim anılmış insannarımız Gagauziyadan, büünkü gündä işleerlär, çalışêrlar, avtonomiyamızın ekonomikasını kaldırêrlar, üüsek uura adını ilerlederlär. Nasıl geçti o toplantı Kişinövda, neredä prezident sizi kendisi karşıladı, kabletti, kutladı? Benim için bir sürpriz oldu bu. Doorudan da deerim. Bana sadece diildi, ani prezidentlän görüş olacek. Problemalar lafedilecek. Bu. Bän dä islää, gagauz dili için problemalarımız var. Gagauz dili için bän soracam, lafedecäm, bakacam ne yapmaa. Bän bilmäzdim, ani bu türlü toplantılarda veriler medali ya da diplom. İlkin, elbetki, lafedildi, herkez kendi problemalarını söledi, prezident lafetti. Bän dä dillän baalı soruşları verdim, tekliflär verdim. Ne var, nasıl yapalım ki bir erdä kurtaralım? Dedim, ani biz 30 yılın içindä dilimizi kurtaramadık. Yapsak ta, kiyatlar yazsak ta, bilim uurunu ilerletsäk tä, okuyan kalmadı. Lafedän yok. Dilimiz ofiţial uura çıkmadı. Biz dilimizi ofiţial uurda kullanmêêrız. Ne rumuncayı, ne dä gagauzçayı. 30 yılın içindä hep rus dilini ilerlettik. Te bölä var nasıl demää büün. Bu temaylan ilgili bän lafettim. Teklif ettim, bir erdä bir komissiya kuralım. Başında da dursun kendisi prezident. Da biz, şaka diil, bir halkın dili kaybeler. Doorudan da şaka diil. Büük bir dert. Başkan da dedi, prezidentimiz. Prezidentimiz dä dedi. Ama başkan da hep bu, Aliz. Prezidentimiz dä dedi, ani mutlaka biz artık UNESKOylan çekettik lafa, lafetmää çekettik UNESKO kurumunnan. Da bir erdä biz yapacez, düşüneriz yapmaa gözäl işlär. Bölä. Kim vardı sizinnän taa barabar orada toplantıda? Toplantıda kim vardı? Onnar da mı bölä haberleri yoktu, ani onnarı... Bän bilmeerim. Benim doorudan da haberim yoktu. Bu konuşmalardan sora çekettilär, ilkin verildi hirurga, bizim Komradın tanınmış hirurguna. Sora Elena Karamitä. Sora açan benim adım geldi, bän doorudan da şaştım. Sevindim, inanamadım, hiç haberim yoktu. Benim için çok büük bir sürprizdi. İnanın bana. Ya, ama haklısınız, hem hakınız bu. Bu bölä dä lääzım olsun. Bana kalsa diil lääzım öncedän bildirsinnär, ani gelin biz sizä vereriz. Eer sän sayarsansa, eer sana istärsänsä... Eer faydan olduysa bu cümneyä, o zaman cümnä dä bunu notalayacek. Notalamışlar onnar, ama benim haberim yoktu. Bän gittim sadece problemaları, dertleri annatmaa, lafetmää, bir şey yapmaa. Sizin o tekliflerä saygılı prezident nasıl cuvap verdi? Dedi, ani bir erdä elimizdän ne gelirsä yapacez, 30 yılın içindä yapılmadıkları biz mutlaka yapacez, dedi. Komissiya yapılacek. UNESKOylan bir erdä, bir buradan da bir komanda toplanacek. UNESKOylan bir erdä bakalım ne var, nasıl yapalım. Yani bunu biz bir erdä Elena Karamitlän lafettik orada da, toplanıp bir erdä, taa başka kişileri dä alıp yanımıza, bän sanêrım, ani biz bunu başaracez yapmaa. Ver Allahım, ani azdılar hepsi adêr, ani 2025-inci yıl olacek paklanmak yılı. Bekim bizim dä dilimiz artık paklanacek da enidän duuyacek, enidän başlayacek kendi yaşamasını. Çünkü halizdän dä pek zor duruma etiştik, zor vakıtlara etiştik, pek gücenip bir vakıtlara etiştik. Elbetki, bakın. Bu kadar resurs varkan, bu kadar resurs harcarkan, para harcarkan, kuvet, saalık, vakıt. Yanlış yollara gider paralar. Onun için dä bizim dilä pek o kadar para kalmêêr. Ne yazık, ani bu bölä. Ama burada o kadar bakılsa, artık parada da diil iş. Parada da yok, parasız da bir şey olmaz. Para da mutlak lääzım. Ama ilerdän para mı, ilerdän paraylan mı yaparlar? İnsan da içindän gelärdi. Şindi biz hep bakêrız paranın ardına. Biz bulamêêrız o insannarı, kimin içindän geler. Annarsınız, bakın, bu da var. Biz hep paranın ardına bakêrız. Neredän o? Ama paraylan da yapamêêrız. Ama dilimizin durumu doorudan da pek kötü. Biz bunu neredän annêêrız? Bakın, 30-uncu yıldönümü angı dildä geçti? Bizdä her yıl ölä geçer. Angı dildä geçti? Ama her yıl ölä geçer. Şindi bu problema. O zaman ne lääzım bizä Gagauziya? Neçin biz Gagauziya için göüsümüzü düüeriz? Bu büük gücenlik, ani bizdä büük yortular geçerlär rus dilindä. Şindi rus dilinä hiçbir şey istämeerim sölemää prost. Bän isteerim sölemää prost. O benim dilimi yok etti. Ama biz yok ettik. O benim dilimin poziţiyasını aldı. Rus dili yok etmedi. Biz kendimiz yok ettik. Ama ölä ustanovka vardı. Ölä bir koyuldu, ölä bir neet koyuldu ölä, ani bu dil üstä çıksın. Düşünün, sovet zamanından beeri rus dili hep üstä. O sovet zamanında gagauz dilini korumuşlar. Sovet zamanı daaldıktan sora biz kaybettik. Tüütä bir beyt. O zaman bizi kırdılar. Sovet zamanında alfavit dä vermişlär. Var onda ii tarafı, kötü tarafı da. Bunun için ayırı bir konusu. Sovet zamanında çok var soruşum, nelär yaptı o bizim halkımızlan, aaçlıı da geçirdi, nasıl oldu. Bunnar hepsi zor işlär. Ama bizim başkannar zamanında dilimizi dooru uura koymadıkları için, dooru uura koymadıkları için biz büündeyiz. İlk gündän taa. İlk gündän, ilk gündän başkannar, başkannar deerim, hepsini deerim. Da artık vardır, diil bir sıra işittim, nasıl taa Gagauz Respublikasında kim yukarda durardı, çoyun uşakları hiçbirisi gagauz dilini bilmärmişti. Kendilär dä hep rus dilindä, rus dilindä konuşarmışlar evdä. Elbetki, onnarın da büük yannışlıkları varmış o zaman. Onnar kaçırmışlar bu terbiyä elindän. Keşke o zaman büük güç versäymişlär, büük kuvet akıtsaymışlar bu dili ilerletmää. Onnarın başka öncelikleri varmış, onnarın başka neetleri varmış. Ona görä dil kaldı bir kenarda, ne yazık ani. Onnarın da uşakları, aylelerindä gagauzça lafedilmäzdi. Onnarın ruhunda o gagauz dili yoktu. Arada-sırada bir başkanımız, iki başkanımız, deyelim, gagauzça bir şey söylärdi, ama o bizim dilimizi üst uura, ofiţial uura çıkarmazdı. Birkaç laf sölemeklän dil olmêêr. Toplantılar lääzımdı yapılsın gagauz dilindä. Halk Topluşunun dili lääzımdı olsun gagauz dili. Da te o zaman bizim uşaklar da, büün ayledä olan küçük uşaklar da artık gagauz dilindä lafedeceydi. Bän buna eminim. Çünkü herzaman altlar bakêrlar yukarılara. Geçennerdä bizdä musaafirliktä Nikolay Telpizdi, bilersiniz, o durdu Gagauziya kurulmasının başında. Ölä bir gücenikli bir cümlä söledi, bän dä ondan kayılım, ne deyim. Ani artık 30 yılda biz kaybettik. Kazanacak erinä biz kaybettik. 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 Dilimizi kaybettik. Biz bu oyunu kaybettik, var bizdä mi? Haklarımızı kaybettik. Ellerimizdän terbiyeleri aldılar. Artık biz sadece, var nicä doorudan söleyelim, kulturnıy bir avtonomiya, sadece neredä oyunnar, türkülär, bölä işlär ilerleer. Da. Ama Pek islää çalêrlar uşaklar, gözäl, gözäl oynêêrlar. İşlär yapılêr. Ama kultura tarafından, alizindän dooru söleyelim. Ama o uşaa birazçık bir sorsak ona bir gagauzça bir cümlä, o uşak bizä bakacak üzümüzä, bir şey annamayacak. Ama bu taraftan biz sade dildän kaybettik. Biz kaybettik haklarımızı da, biz kaybettik çok, dilini, çok tarafı. Dilini kaybedenin hakı olmamalı. Eer dil gittiysä, hak da gitsin. Eer dil yoksa, hak ne lääzım o zaman? Bana söleyin. Bir halkın dili yoksa, angı haktan biz lafederiz? Ne hakı biz isteeriz? Dooru. Bizä dünnä demäz mi, siz kimsiniz, nesiniz siz? Sizin milletiniz nedir? Sizin uşaklar gagauzça lafetmeer. Ne hakı? Hakı brakın bir yana. Dil gitti, halk gitti. Bunu insan lääzım annasın, ani halk dillän yaşêêr. Dil varsa, halk var. Dil yoksa, gagauz yok, halk yok. Halk yokkan ne ekonomikası, ne hakı? Hiçbir şey yok. Bunnar olmasın, onsuz da olmasın. Bän ölä hesap ederim. Biz çekilelim, ya rus olalım, ya bilmäm ne olalım. Ne lääzım bizä? Biz buraya girersin, Moldovadan çıkıp Gagauziyaya girersin, sanki Rusiyanın bir küüyünä, kasabasına girersin. Gagauziya neyi bizä gösterer? Bakın, dolayanda nelär var. Rus dilindän yazı, her erdä rus dilindä yazılar. De. Yazıdan kaarä. Yazıdan kaarä. Bän şindi... Lafedilmeer. Ses işidilmeer. İşidilmeer. Yazılar da büük rol oynêêr. Kasabalardan uşakları küüyä götürärdilär, manisinnerä, dädusunnara, ani uşak dili üürensin, sokakta oynarkan. Şindi yok neredä. Şindi artık sokakta yok, lafedän yok. Kimdän üürensinnär? Benim bir üürenicim deerdi, benim uşaamnan biz lafedecez gagauzça, ama o çıkırsa sokaa, o yok kimnän lafetsin. Bakın nereye geldik, bakın ne duruma geldik. Küüdä uşak sokaa çıkarsa, uşak gagauzça yok kimnän lafetsin deyni, ondan lafederlär rusça. Baksanız, derdä bakın. Yok, deer, ani sadecä evdä mi lafedecez? Ama evdä dä var nasıl. Herkez evdä yapsa, sokakta çıkıp o uşaklar gagauzça lafetmez mi? Lafeder. Ama şindi ne olêr? Ölä olêr, ani ete onnar, komuşular lafeder rusça, bän dä lafedeyim rusça, çünkü benim uşaam sabaa sokakta o uşaklan buluşursa, annaşamayacaklar. Yani büük dert, büük bir yannış bir düşüncä. 30 yıl küçük zaman diil, kısa zaman diil, artık kocaman bir adam. 30 yaşında bir adam, etişkin bir adam. Da, sizin bakışınıza görä, neredä biz yannışlık yaptık? Angı bu 30 yılın içindä, angı yılda biz o yannışlıı yaptık da sapıttık başka yola? Bän bölä söleyecäm. Gagauziya kurularkan çok gözäl bir milli ruh vardı. İstek vardı. Yapmaa, lafetmää, gagauzça lafetmää, gagauzça annatmaa. İlk başkan, açan taa ilk başkannar deyelim, açan çekettilär bizi yönetmää, te o zaman oldu yannışlık. Te o zaman yapıldı yannışlıklar. Bir başkan yaptı, gagauzça lafedilmedi ispolkomda. Toplantılar gagauzça olmadı ispolkomda. Halk topluşunda olmadı. Bak, bunnar olsaydı, inanın, büün durum bölä olmayacaydı. Ne deerlär, bir laf var, balık başından kokêr. Dooru. Başta problema varsa, altta da problema olacak. Ona görä bän burada kabaatlı görerim bizim başkannarı. Hepsini. Aralarında gagauzça lafedennär vardı, ama onnar da o uura dili çıkaramadılar. Dili ofiţial uura koyamadılar. Çünkü belki bir başkanın, Formuzalın zamanında bir-iki toplantı, o da bilim merkezi başında bän vardım, bir toplantı yaptıydık gagauz dilindä. Sensaţiya olmuştu, toplantı gagauzça geçmişti. Ondan sora belki dä taa bir oldu. Bän şindi büük lafetmää istämeerim. Ama bän başka işitmedim. Başka olmadı ölä. Geçenki sozıvda gagauzça lafedilärdi. Üç deputatımız vardı. Gagauzça, kendi fikirlerini gagauzça sölärdilär. Ondan başka da olmadı. Bizim halk topluşunda ancak baarmaklar, üfkeli laflar gagauzça var nasıl çıksın aazlarından, islää ani aralarında süüyüş yok, tutêrlar kendilerini. O kadar. Başka da görmeeriz. Kultura ilerlemeer halk topluşunda gagauz dilindä. Yok, yok, bir şey gitmeer, ilerlemeer. Çünkü vakıdında koyulmadı. Bu başkan da hep ölä. Ete Gagauzland açtılar. Gagauziyaland mı? Gagauziyaland. Gagauzland. İçindä bir gagauzça yazı gördünüz mü? Gagauziya lafından başka bir gagauzça laf içindä gördünüz mü? Bän görmedim. Gagauziyada dil gagauz lafı. Gittim bakmaa, ne var dolayanda. Gittim, baktım. Moldovanca var, o da menyular kaça, onnar rumunca yazılı. Kalanı ufak-tefek yazılar, hepsi rusça yazılı. Adı da Gagauzia Land. Ne Gagauzia Landı? Neredä gagauzça bir yazı? Sän Gagauzianın başkanıysın, sän o Gagauz Landı açêrsın, içindä gagauzça yazı yok. Bak, ufacık bir iş sayılêr, deyeceklär hepsi. He, bu ne ki, deyecek. Ama bu büük bir iş. Biz eer bunnarı denemesäk, bak, bunnardan başlêêr gagauz dili. Bunnardan başlêêr gagauzça ayledä lafetmäk. Bölä ufacık işlerdän başlêêr. Ufacık, ufacık, ufacık üst-üstä gelincä oluşêr bu gagauz dilinin ofiţial uuru deyelim. Kalkêr dil kendi, nasıl demää, kendi erini bulêr. Açan bizim gözümüz görecek hep gagauzça, açan bizim kulaamız işidecek gagauzça, ana-boba da deyecek: "Bän gagauzça lafedeyim uşaamnan." Bizdä büün kaç uşak lafeder gagauz dilindä? Küçücük uşak. Kaç uşak? 3 yaşında deyelim, 2,5-3 yaşında. Kaç uşak lafeder gagauz dilindä? Bän sizä söleyim mi? Bir küüdä beki bir-iki uşak ölä var. Bu çok. Bu ne demäk, bilersiniz mi? Düşünün, ani bu büün 2 yaşında uşaklar 50 yıl sora olaceklar 50 yaşında. Ama bän sizä sölemää, da düşünün, ani gagauzça lafedän kişi 50 yaşında olacek beş-altı, hadi 10 kişi. Ne oldu? Nesoy büünkü gündä Greţiyada deyelim, Aristeada gitti. Yok, biz sade, ihtärlar, bizim durumumuz taa kötü. Biz 50 yıldan sora biz beki kalmayacez. Ama büün 15-16 yaşlılar kalacek deyelim. Onnar taa birazçık lafedecek. Ama o büünkü küçük uşak 50 yıldan sora 50 yaşında olacek da kaç uşak Gagauziyada, kaç insan Gagauziyada gagauzça lafedecek o yıllarda? Düşünün şindi, 50 yıl sora 10-15 kişi mi? Nesoy motive edelim insannarı? Bakın, bölä dä dil gidecek. Nesoy motive edelim insannarı sizin bakışınıza görä? Ne artık taa yapalım? Artık bilmeerim, kaldı ev-ev gezelim. Bän bölä sade görerim. Kaldı ev-ev gezelim. Yardım etmeyecek. Ne yapalım o zaman? Bakın, hepsi, başkan kim olursa olsun, başkan bir kuvettir. Bak, bu başkanı demeerim. Başkan postunu deerim bän. Başkan postu büük bir kuvettir. Başkan diiştirmää istärsä, bu durumu diiştirebilecek. Bu olmasın, bundan sorakı kim olursa o olsun deyelim. Başkanın bir aarlıı var. Görürseydi bu önemli, ama görmeseydi? Görmeseydi, o zaman 50 yıl sora edi kişi lafedecek gagauzça. Da bizim dilimiz yok olacek. Bizim büün yaptıklarımız boşa gidecek. Büün bunca para harcadıımız bilim merkezinin işlerinä, konferenţiyalar, kiyatlar, romannar, bilim işleri, bunnar ne olacek? Boşa. Boş. Gübür. Beki 100 yıl sora kimsä deyecek, ani: "Vay, gagauzlar varmış. Ölmüşlär, gitmişlär, bitmişlär. Te dilleri, bak, sözlüklär var. Gelin, aaraştıralım, bakalım," deyeceklär. Moldovannar 30 yıl geeri bu yoldan uz gittilär. Kurtardılar kendi dilini, çünkü onnarın da dili zor durumdaydı. Nesoy herbir dillär, çünkü vardı rus dili. Elbetki, onnarın da iki dil kullanardı moldovannar, ama büünkü gündä isteerim sölemää, ani bu uurda onnar çok işlär yaptı, hem çok üüsek uura etiştilär. Keşke onnar bizi boş brakmasaydılar. Keşke bizä dä yapsaydılar o işleri, yaptıkları işlerini. Annêêrsınız mı? O zaman vardı mı garantiya, ani gagauz dili kalacaadı? Bän sannêrım, vardı. Rus dilini moldovan dili çıkaracaadı? Sanmêêrım. Sanmêêrım. Elbetki, bizim zor durumumuz, çünkü biz burada artık bişey bilmeeriz. Ne devlet dilini bileriz, ne ana dilimizi bileriz. Kaldık biz rus dilinnän. O da yamuk, yamalak. O da, o da yannışlı, o da dooru diil, o da diil kurallara görä. Artık uşaklar da nesoy lafeder, kulakların bütün sörpeşer seslärkän onnar rus dilini, yarısı sleng, yarısı da diil dooru formada kullanılêr. Ama genä dä zarar oldu, dilimiz kaybeler. Devlet dili hiç tä kimsey biler, ama pek az insan. Genä dä saa olsunnar, ani var burada rumın liţeyi, neredä var uşaklarda kolaylık taa yakından, taa islää üürenmää dili. Ne yaptı onnar 30 yıl geeri dä gittilär öz yoldan? Angı yolu seçtilär? Nasıl onnar kurtuldular? Çünkü biz bir devlettik. Biz büün dä bir devletiz. Herbir devletin var kendi mentaliteti. Keşke orada yaptıkları sertliklän burada da o sertliklän yapsaydılar işleri. Deyelim, sokak adlarını nasıl diiştirdilär? Bizi neçin boş braktılar? Ama burada biz bir Lenini... Biz neçin Leninnän kaldık, Voroşilovlan kaldık, Jdanovlan kaldık? Biz Lenini diiştiremiyoruz. Biz Topalın adına bir sokak koyamıyoruz. Ani adamcılığın koyalım bir Lenin sokaa, büünkü gündä lääzımdı olsun Topal adına. Bän bilmeerim, kaç yıl lääzım da bu olacek, diişilecek. Biz lääzım, bizim, bilmeerim, bizim boyumuz, kuşaamız lääzım ölsün dä sora mı biz yapabileceklär? Bän söyleyecäm sizä, bu ne söleer. Bu söleer, ani bu sevgi, angısını biz hepsimiz annadêrız, ani biz o kadar sevärdik Stepan Topalı, ani o kadar bizä önemli bir adamdı, ani o kadar çok iş yapmış bizä deyni. Bizim bu sevgimiz sahte. Bizim bu sevgimiz yalan sevgi. Çünkü bizim sevgimiz Biz Lenini çok sevmişiz. Bizim sevgimiz olsaydı halis sevgi Stepan Topala, artık taa ertesi günü o sokaan adı olacaadı Stepan Topalın adına. O zaman yalan bunnar hepsi. Yalan, elbetki. Biz hep korkêrız. Aman demesinnär, aman taa kommunistlär yaşêêr, aman Leninä dokunmayalım, dursun orada. Ama desinnär artık. Ya, bitmeer bu zaman, bitmeer. Görersiniz, ani bizim Leninimiz dä kliseyä karşı durêr, gösterer kliseyi. Hem dä diil sade Komratta, Gagauziyanın çok bir erindä durêrlar Leninnär. İnanın ki, Rusiyada Lenin kalmadı bir erdä, ama biz Rusiyanın en gözäl bir topracıı gibi, Rusiyanın deerim, çünkü rus dili üsttä şindi. Ne yazık, Moldovada bizä bunun için separatist deer. Çünkü biz koruyêrız, biz rus dilini koruyêrız, parçalêêrız biri-birimizi. Eer biri deersä, ani gagauz dili lääzım olsun öndä, öbürü deer, siz ne? Rus dili, biz hepsimiz rusça, bizim küüyümüzdä iki moldovan var, iki rus var, onnar bilmeerlär gagauzça, biz lääzım Eni yıl yortumuzu yapalım rusça, çünkü o iki kişi lääzım annasın bizi. İnanêrsınız mı? Gagauz küülerindä, hepsindä, diil bir-ikisindä, Eni yıl şennikleri, bütün toplantılar rusça geçer. Ne kadar acı. Bunu ne zaman diiştirecez? Ne için rusça yapêrız? Ne için? Rusiya bizim komuşumuz da diil. Bittik, ayırıldık, 30 yıl geçti. Moldovanın, suveren Moldovanın içindeyiz. Ne için biz öteyä dooru da rus dilini korumaa çalışêrız, onun propagandasını yapêrız? Bizim dilimiz yok olêr. Biz lääzım bunu annayalım. Var te bölä bir çeki, var bölä bir kantar, neredä gagauz dili kaldı aşaa, rusça yukarıda. Birazıcık bir getirelim bir uura, yarı-yarıya yapalım, yavaş-yavaş gagauz dilini yükseldelim. Te o zaman gagauz dili kendi statusuna etişecek, kendi ofiţial uurunu bulmaa çalışacek. Ama biz nasıl var nasıl yapalım? Genä dä, nasıl deerlär, sopanın iki tarafı da var. Eer başkan lafetmäzsä, elbetki, küüdeki kultura evinin müdürü yapacek yortuları rus dilindä. Çünkü başkan rusça lafeder. Annêêrsınız mı? Bunnar hepsi biri-birinä pek baalı. Bän bilmeerim. Kultura müdürlüü lääzım emir versin, desin, ani bundan sora gagauzça yapın bütün yortularınızı. Baksın, desin, üüretsin, lääzımsa toplantılar yapsın. Hederlez, Kasım geçirer, Küüdä mi? Yok, yok, burada. Burada, bän küüleri deerim. Ama küüdeki yortuları deerim bän. Zor. Küüdeki yortuları deerim bän. Küü gagauz, gagauzların yaşadıı bir er burası. Küülär. Burada da çekederlär zaman hayır olsundan sora yortuların çoyu geçmeer mi rus dilinä, gitmeer mi rus dilindä? Kimilär var, ama büük bu yortular Hederlez, Kasım, gözäl legendaları. Şükür, ani bari bu milli, bizim gagauzun milli yortuları pak gagauzça geçersä Komratta, buna şükür, ama bakalım küülerdä ne olêr. Biz küülerdä gagauz dilimizi annatmasak ki, eter artık, gagauz dilini çıkartmaa lääzım üüsä uura. Biz bunu küülerä annatmasak, üüretim müdürlüü diil, kultura müdürlüü bunu annadamasa, o zaman isteersän yılda beş tanä Hederlez yap gagauzça, yardım etmeyecek küülerä. Küülerdä yortular lääzım çevirilsin gagauz dilini. O zaman bölä bir soruş sorayım. Çoyu uşaklar, analar, bobalar aalaşêrlar, zormuş kiyatlar, kimsey bişey annamêêrmış, çok varmış türk lafları. Hadi bu konuyu da geçelim, çünkü türk lafları, bän onnardan kayıl diilim. Neçinki, ani o lafları biz kullanêrmışık herzaman, ama ya unudulmuş, ya da бытовой dilimizdä yok kana, eri yok kana, elbetki kullanılmêêr o laf. Ama o var bilgilerdä, kiyatlarda o laflar var. Artık bu kiyatlarda dil bir kerä enilendi. Enidän kuruldu. Biz göreriz, ani zor durum. Elbetki zor durum. Ne deyelim, kolay diil. Uşaklar bilmeer. Biz onnara bekim başka türlü bir programma çıkaralım. Nasıl benim uşaam bu yıl gitti ilk klasa rumın liţeyinä. Maasus verdim, çünkü benim uşaam iki dil biler, bu devlet dilini dä mutlaka lääzım bilsin. Dooru. O bu devlettä yaşêêr, kalacek, kalmayacek, bir Allah biler. Dooru bir karar, dooru bir karar. O bir Allah biler, ama benim bakışıma görä, sade bölä intensiv derslerdä uşaklar nasıl üürensin dili. Orada ilk klastan adım-adım, adım-adım, yavaş-yavaş, bukva-bukva üüreniler dil. Bizdä ölä diil. Bizdä, nicä deerlär, галопом по Европе, büük-büük adımnarlan, o uşak etiştirmeer üürenmää, o uşak etiştirmeer onnarın arkasını tutmaa, onun kafası başka türlü işleer, onun kafası düşleer rus dilindä artık. Biz, bekim burada da bir yannışlık bizdä var. Biz eni kiyatları vererlär kolaylık bizdä eniletmää. Bekim diiştirmää programmayı, bekim kurikuluma bakmaa, ayın-açık sölemää. Halizdän bizim programmamız, bizim şindiki uşaklara deyni zor, ona fayda vermeer, zarar da diil. Ama faydası yok. Dili bilmeerlär. Gramatikayı çoyu biler, bendä var üürencilerim dä, angılar gramatikayı bilerlär, A-dan Z, ama lafedemeerlär. Çünkü teoriya üürenip tä kafalarında nasıl da bir shema kurêrlar. Artık ona teoriya biler, islää dä işidirsä, dooru yazacek kurala görä. Ama dili bilmeer, ama lafedemeer, cuvap verämeer. Bu soruşu, biz bu problemayı nasıl biz çözecez? Burada da bir büük köstek var. Bän sizä bölä söleyecäm. Sizin uşaanız gider rumun liţeyinä. O liţeydä rus dilli uşaklar için uroklar yapılêr. Kiyatlar da o uşaklar için hazırlanılmış. Bizim kiyatlar sa gagauz dilli uşaklar için. Ama bizdä onu çoktan kalmadı. O dooru. Gagauz dilli uşak kalmadıı için biz lääzım rus dilli uşaklar için yapalım gagauz dilli kiyatları. Bän dä onu söleerim. Da nasıl deersiniz, adım-adım, yavaş-yavaş, buumadan, zorlamadan, ezmedän, bıktırmadan uşakları sevä-sevä, gülä-gülä üüretmää lääzım. Ama biz ilk klastan taa o uşakları üklederiz türlü-türlü kurallar, zor, gagauz dili kolay dil diil gramatika tarafından. Pek çok gramatika var. O uşaklar bilmeer, angı birini tutsun aklısında, ama o konuşmeer, çünkü o almış teoriya, üürenmiş. Aha, burada virgül koyacek, burada afiks, burada bilmäm nesi, burada orası, burada burası. Shema gibi kafasında uşaan, uşak lafedemeer ama da. O cümleyi sana ideal yapacek. Angısı adlık, angısı aderlik, angısı işlik, hepsini gösterecek. Ama sölä ona, çevir bu cümleyi, o var nicä onu çevirämesin. Görersiniz. Bu ne, bu şindi ne gösterer? Bu gösterer, ani büünkü gündä biz zor durumda. Bu gösterer, ani biz birinci klastan üçüncü klasa kadar lääzım yapalım bizim gagauz dili uroklarını sözlü, устный, aazdan deerlär, bän sözlü deerim. Ancak sözlän, ancak lafetmeklän birinci klastan üçüncü klasa kadar türlü temalara uşakların dilini döndürmää. Hem dä paralel olarak alfaviti üüretmää. Burada kural diil lääzım. Kurallar var nasıl girsin üçüncü, dördüncü klaslarda. Bän ölä düşünerim. Uşak ilkin lääzım lafetsin, da sora yavaş-yavaş artık kurallarlan yazacak, annayacak, oturtacak erinä gramatikayı hem dä hepsini, ne lääzım. Eer 10 yıl beri. Ama dediniz, birinci soruşta dediniz, analar, bobalar deerlär, ani laflar, ölä laflar yokmuş. Bän onunnan kayıl diilim. Hadi o zaman düşünelim, biz padejä падеж mi deyelim, osa onun var hal mı, hal. Hal, состояние, bizdä dä var hal lafı, gagauz dilindä var. Halım diil, halım prost. Halım prost. Ev halı deerlär, açan ev birazçık daanık. Hal lafı var. Состояние, падеж. Te, onun için biz padejä hal deyeriz da bunu lääzım bilmää. Bunnar terminnär bunnar. Bu tarafta bakarsa, bizä hiçbir kerä diil lääzım nesä dä insana annatmaa, çünkü insan... Literatura dili başka, lafetmäk dili başka. İnsan lääzım annasın bir iş, ani literatura dili lääzım yaşasın. O lääzım enilensin. O lääzım, eer o termin yoksaydı... Oluşsun literatura dili, eer o termin yoksaydı, o termin lääzım kurulsun ya da alınsın bir erdän. Çünkü dil ilerleer, tehnologiyalar ilerleer, o laflar var nicä olmasın dildä, çünkü ilerdän kompüter yoktu, büünkü gündä var. Dooru. Şindi bizim dädumuz hiç bilmeerdi, ne o kompüter, yaşamasında görmedi. O öldü, öldüktän sora peydalandı kompüter. Lääzım, neredän o zaman laf olacaydı kompüter ya da bilgisayar, nasıl türklär deerlär, ya da bir başka termin. Tehnologiya dilindän, lafından geler, ya lafından geler, ya da onu akıllı halk hemencecik çıkarêr da halka yayêr, ani te bu tehnologiya geldi bizä, bunun adı bu. Te bu da önemli. Onuştan bu laflar angı dildän alınma, bu konuylan bän hiç kayıl diilim. Her kerä dä, her kerä dä onnara, kimnän lafederim bu konuyu, her kerä dä söleerim, ani o dilin ölä yaşaması. Al başka dili, al franţuz dilini, ingliz dilini, rus dilini. Rus dilin çoyu türk laflar, grek lafları, alman, ingliz, latin. Elbetki. Yarısı yabancı laflar. Dooru, dooru. Yarısı da slav lafları. Onuştan bu bir ayırı bir konu, angısı insannar lääzım taa derindän üürensin, kendilär dä bir şeylär üürensin, annasınnar, ani dil ölä ilerleer. Ama kiyatlarda var büük bir problema. Programmada var büük bir problema. Bana kalsa, eer bu programma diişilsä, eer bizim öndercilär onu annêêrlar, ama artık kim kerä dä artık dooru sölesin. Ani biz artık etiştik o uura, açan lääzım başka türlü kiyatlar çıkarmaa. Açan lääzım çıkarmaa kiyatları rus konuşan uşaklara, diil o kiyatları. O zaman o uşaklar üürenecek. Bän sizä 100% vererim. Çünkü orada olacek taa kolay programma, taa renkli, taa sizin dediiniz gibi sözdän, aazdan. O zaman onnara taa kolay olacek üürenmää. Çünkü uşak başçalarında tam başladıktan sora kesiler. Biter. Da uşak da bizdä kaybeler, kalêr te uşak başçasında. Da, kayılım, kayılım. Çünkü uşak başçasında onnar türlü masallar okuyêrlar, onnar türlü çizgi filmleri izleerlär, onnar türlü türkülär çalêrlar, sţenalar yapêrlar. Ama bitti mi o uşak başçası, okulda başlêêr nicä armiyada. Rus şkolası. Uşak her erdä rus dili işider, sade gagauz dilini işider gagauz dili uurunda. Deer, hoppa, nereyä düştüm bän? Gagauz, uşak başçasında taa başka türlüceydi deyelim. Diildi pak bölä gagauzça, ama taa çok gagauzçaydı. Şindi isä... Var mı bölä kolaylık, ani o programmayı diiştirmää? Ne lääzım yapılsın? Kimdän lääzım teklif çıksın? Cümledän mi? Cümlä topluluklarından mı? İnsandan mı? Okullardan mı? O sayıda kendi... Diil lääzım hiçbir şey bir erdän çıksın. Lääzım bir komissiya kurulsun. Bizdä burada Gagauziyada, Kişinövdan da lääzım olsun aramızda insannar. Da bir erdä gözäl bir metodika bularak, dediimiz gibi, birinci, üçüncü klaslara kadar sadecä aazdan yapmaa urokları, nota koymamaa uşaklara, türlü temalar üzerä gözäl-gözäl annatmaa, göstermää, siiretmää. Çizgi filmi siiretmää. Yeter artık, uşakları asker gibi büüderiz, nota vereriz, uşak geler dertli da. Bän tutêrım kendimi aklımda, nasıl bän zorlanırdım rus dilindä nesteleri, он, она, оно-yu. Ne kadar bän zor çektim onnarı üürenenä kadar. Çünkü bizim dilimizdä o yok. Bizdä cins kategoriyası yok. Da stres, bän stres içindeydim. Benim için büük bir dertti bunnarı üürenmää. Pek büük problema yaşadım bän küçükkän. Bän, şindi aklımda o benim o travma, travma gibi kaldı bendä. Düşünün, uşaklar da, küçüklär dä, şindikilär dä ölä genä o travmalarlan yaşêêr o uşacıklar. Neçin diye-diye, güle-güle üüretmemää uşaa, annatmaa, nota yazmamaa, ne bileyim, bir şey genä haveslendirici bir baaşışçık, bir şeycik vermää, ani uşak te büün pek islää da sabaa öbürü dä istesin o baaşışçıı almaa. Neçin biz Evropadakı gibi üüretmeeriz uşakları? Taa serbest, taa raat. Hep asker gibi, hep asker gibi. Askerlik sora başlasın, deyelim, dördüncü, beşinci klaslarda artık taa birazçık programaya görä ilerleyelim. Ama gagauz dilinä lääzım özäl, hem dä bir şey söleyecäm bän. Biz, bana kalsa, dilimizi eer şkolaların, bilmeerim nasıl demää bunu, ama şkolaları, ilk şkolaları birdän dördä kadar biz gagauzça, rumunca yapmasak, bizim dilimiz kurtulmayacek. Bizim şkolalar, üüretim dili gagauzça olmasa, bizim dilimiz kurtulmayacek, bän ölä düşünerim. Bän sanêrım, bän yanılmêêrım. Burada okullardan, bana kalsa, bütün umut okullara sadecä kaldı. Bana kalsa, diil zor da birinci, dördüncü klasa kadar o urokları gagauzça vermää. Bän sanêrım, artık var, o temel oluşêr. Çünkü bizim, bilersiniz, ani kimi şkolalarda iki dildä gider. Bir urok, deyelim, 30 minut gagauzça, 10 minut rusça gider ya da rumunca gider. Bizim artık altyapı olêr. Da biz bunu var nasıl yapalım? Var nasıl, temel var. İlkin var temel, temel oluşêr. Hadi matematika taa yok, ama matematikayı da var nasıl düşünüp tä yapmaa, bän sanmêêrım, ani diil büük iş. Ama varmış, 50-ci yıllarda varmış matematika gagauz dilindä. Bakalım ne türlü ona sölemişlär. Mutlak. Alalım oradan terminneri. Mutlak, mutlak. O, kimsä onnarı işlemiş. O kiyatları analiz yaparak biz dä şindiki zamanın eni gelän terminneri, artık var olan terminnerini ekleyerek, bän sanêrım, ani hiçbir problema yok orada yapmaa o kiyatları. Var mı bölä kolaylık? Olabilir mi bu? Olabilir mi bölä bir, ani artık okullarda dördüncü klasa kadar uşaklar rumun hem dä gagauz dilindä uroklar geçirsinnär? Biz yaparsaydık, bana kalsa, gözäl şkolalar, gözäl, başka şkolalardan başkalanan şkolalar, başka gözäl metodikaylan üüredilän şkolalar yaparsak, uşak, ana-bobalar bu şkolalara var nasıl uşaklarını versinnär. Büük bir örnek, her zaman söleerim, şindi notalamaa isteerim, Kongazda Türk liţeyi, angısında büük bir akţent veriler ingliz dilinä. Ama oraya o kadar çoyu gider ki, o kadar çoyu düşmää çalışêr o liţeyä. Bilirim, bilirim. Hem orada reyting üüsek. Oraya sän herbir ballan düşämeyecän. En küçük, düşük bal 7,5. 7,5. O kadar da küçük diil. Ama bu söleer, ani bizim insan, sizin dediiniz gibi, eer bizim gagauz dili yannaşsaydı bir taa güçlü bir dilin yanına, o zaman o kolay ilerleyecek ileri. Elbetki. Mutlaka burada lääzım onu eklemää bir kaavi dilin yanına, ya rumun dili, ya ingliz dili. Kayılım, iki dilli şkolalar. Da o zaman bu dilin gelecää okullarda 100% var. Bän dä ölä düşünerim. İki dilli şkolalar yapalım. Dördüncü klastan sora ana-boba kendisi karar versin. Rus-ingilizä mi verecek, gagauz-ingilizä mi verecek, rumun-ingilizä mi verecek, angı şkola istärsä versin. Ama benim bakışıma görä, Gagauziyanın beki dä 50-60% şkolalarını lääzım çevirmää gagauzça, rumunca dilinä. Da te bakın, eer bu uşak gagauzça, rumunca ilk şkolayı bitirdiysä, bu artık gagauz dilini yaşadacek. Bu uşak artık lafedecek, hem dä kendi uşaklarınnan da beki dä lafedecek, eer dooru politika götürülärsä. Biz bölä dili kurtaracez. Genä dä deerim. Genä dä şindi beni sesleyän ana-bobalar, bilerim, ani bu ne deer, nasıl gagauzça, ne lääzım, ne lääzım deerlär. Ama düşünün, ani gagauz dili yok olêr. Bak, bunu düşünün, bunu annayın. Onu bir iş bunu lääzım annamaa. Biz bir iş annamêêrız, ani eer yarın hepsi vazgeçsä lafetmää dildä, bizdä avtonomiya alaceklar. Bizdä avtonomiya, bak, bunun için tutêrlar. Artık büünkü gündä bizdä bişey kalmadı. Söleyelim, ne var. Hepsini aldılar. Vergileri aldılar, hepsini aldılar elimizdän. Kaldı bu kultura hem dil. Kulturayı korêrız. Saa olsunnar kultura işçileri, bu uurdan yapêrlar ne var kuvetlerindä hepsini. Ama dil uurundan çok kaybettik. Pek az vakıdımız kaldı. Eer bizim bu durumu düzeltmesäk. Dil dä önemlidir. Dil yoksa, isteersen kultura. Çünkü biz artık kaldık bir saçta asılı. Te o saç da kesilirsäydi, avtonomiyamız bitti. O ölä dä may sonunda, dooru söleyelim, ne var. Ama eer bunu da kaybedersäydik, biz kaldık yarı yolda. Dili, avtonomiyayı tutêr dil. Bakın, ilkin dil gider. Onun için kurulmuş. İlkin dil gider, sora kultura gider. Onun için kurulmuş. Ama ne için kurulmuş, biz onu kaybettik? Çünkü bizim başkannarımız dooru yolu kapmadı. Bän günayı, kabaatı sadecä başkannarda görerim. Başkannarda. Başkannar zamanında dili kullanmadılar. Zamanında dilin demedilär ki gagauz dili üst dil, ilk dil olacek Gagauziyada. Buraya bir ürek lääzımdı, buraya bir sertlik lääzımdı. O olmadı. Ölä bir başkan bizdä çıkmadı. Hep tolerantlık, tolerantlık gözäl bir şey. Ama açan senin onun paasında, ama açan dil var onun karşısında, burada lääzım olmaa tolerantlıı var, bir ara koymaa da birazçık sert olmaa. Çünkü dil gider. Genä dä deerim, bir halkın dili gider. Bir halkın dili gidersä, bilersiniz, nelär gider? Hepsi. Onun her şeyi gider. Hepsi. Onun atasözleri gider, onun adetleri gidecek. Şindi var, gözäl kullanêrız, ama ilkin dil gider, sora kultura gider. Dil gidecek, 20 yıl sora kultura gidecek. Boşluk kalacek, bir şey kalmayacek. Biraz çoyu adetlär kaybedildi. Dil gittiktän sora sän ne yapacan? Angı dildä lafedecän o kulturaya? Angı dildä annadacan sän kulturayı? Bakınız, 20 yıl geeri nasıl adetlär vardı, büünkü gündä o adetlär cümnedä kalmadı. Kullanılmêêr. Gider. Bölä dä yavaş-yavaş öbürlär dä yok olacek da bitecek. Bence. Kalacek sade resimnerdä, videolarda. Bunu insan lääzım, bunu insan lääzım annasın. Bunu insan lääzım annasın, bunu lääzım insana annatmaa. Hep savaşêrız annatmaa, hep savaşêrız annatmaa. Ne kadar da sert beni imajlı, sert, kategorik beni görmeselär dä, bän genä dä bunu deerim, çünkü inanın ki, çekinin öbür tarafında bizim dilim. Halkın dili var, bir halkın, gagauz halkının dili var, bu diil şaka bir iş. Bir halkın dili var. Vardı. Karşıda. Bölä durêrdı şindi. Dil burada. Rus dili burada. Rumun dili dä burada, neredäsä. Taa aşaada. Beki dä taa aşaada, taa da aşaada, taa aşaada, taa aşaada. Taa aşaada. Çünkü lafedän yok. Lafedän yok, üürenän dä, isteyän var, ama taa o kadar çok da faydası olmadı. Bekim, bekim birkaç yıldan sora taa islää durum gelecek. Ne için bizi yok edän, demeerim, ani sovet zamanında ancak kötülük. Ama sovet zamanının verdii bizä kötülük, bana kalsa, hiçbir zaman başka taa olmadı. Biz en çok zorluk, en çok kötülük, en çok acı, en çok ölüm sovet zamanında gördük biz. Gelin bunu annayalım. Gelin bunu kabledelim. En çok zor günneri biz o zaman yaşadık. Ne için biz yapıştık rus dilinin eteendän dä biz onu koparamêêrız, ayıramêêrız, kendi dilimizi kurban ederiz? Çünkü bizdä var bölä bir, bizdä var, gagauzda var bir, bölä bir kalite. Açan bizdä var bir duşman süret. Duşman süreti. 90-cı yıllarda bizdä duşman kimdi? Moldovannar, elbetki. Onu bilerektän yaptılar bizi. Bizi karşı-karşıya kim koydu? Duşman süreti bizdä vardı halkımızda. Elbetki, ona lääzımdı bir başka bir güç bulmaa. O güç tä oldu rus dilindä, çünkü gagauz dilindä sän o duşmana karşı gitmeycedin. Gagauz dili o bizim, kendimizin. Onnara deyni o büük bir köstek diil, çünkü onnarın da yaşamasında rus dili büük pay alardı vakıdın birindä. Bän buna Stokgolm sindromu gibi bakêrım. Stokgolm sindromu, bilersiniz, açan duşmanına insan sevdalanêr da duşmanının eteendän yapışêr da, o duşman ona ne kadar da kötülük yapsa, o ondan yapışêr, ani te bän seninim, bana bir şey yapma. Bizdä budur. Bizdä Stokgolm sindromu var. Biz taa yaşêêrız. Biz taa o sindromdan çıkamadık. Bilmeerim, çıkacez da ama. Bilmeerim. Bizim şindi, inanêrım, ani bu siiredennär çok kızdılar bizä büük. Kızêrlar. Kızêrlar bizä. Çok kızdılar bizä büük. Ama kızsalar da, bu benim fikirim. Bän her zaman fikirim nedir, lafım nedir, bän hiç kimseydän hiçbir zaman sakınmadım. Ay, bana bölä deyeceklär, bölä deyeceklär, ya da iştän bana bunu deyeceklär. Çok şükür, Komrat Devlet Universitetindä bölä problemalar yok. İstediimi söleerim, istediimi yazêrım. Hiç kimsey bana karışmêêr. Bana biri karışarsa, bän lääzım ayırılayım, kopayım o erdän, ki kendi fikrimi genä dä söleyim. Çünkü benim fikrim, benim fikrim. Bän onu her zaman yorulmadan da onu ilerletmää hakım var, hem dä havesim var, hem dä ölä bir insanım. Saa olunuz, Güllü. Saa olunuz, ani büün genä bölä ateşli konuyu lafettik, zor bir konuyu, zor bir tema. Angısını çoyu beenmeer, dooru söleyelim. Beenmeerlär. Çoyu kabletmeer, çoyu kayıl diil. Çünkü bilerim, ani bu programadan sora çoyu beni arayacek, kendi fikirlerini, kayıl olmadıı fikirlerini sölecekler. Olsun, sölesinnär. Ama genä dä, genä dä, genä dä bizim fikrimiz fikirdir, benim fikrim fikirdir. Bakan baksın, beki dä bakannar, kimileri dä annayaceklar. Beki 1000 kişidän beş kişinin kafasına, aha, dong edecek, deyecek, ani, aha, beki dä neredäsä bu insan dooru deer. Genä dä umudumuz var. Bölä insannar sizin gibi ya aramızdaykan, umudumuz var, ani bir şeylär, bir şeylär olacek. Zor, inanın, zor. Bilerim, ani kolay diil. Kendi sırtımdan bilerim, nasıl zor iş bu. Sizi taa bir kerä kutlêêrım bölä gözäl medalylan, Meritul Civic. Benim için doorudan da büük bir gururdu. Gerçektän, bakın, bän şindiyä kadar, bunu da söleyim, ani bän Gagauziyadan şindiyä kadar hiçbir ödül almadım, hiçbir diploma almadım. Bana bir diplom geldi, universitet tarafından söylendi, başkan diplomu. Bän onu almaa gitmedim. O taa durêr orada. Neçin gitmedim? Çünkü benim bakışıma görä o insandan bän kol sıkışmaa istämedim. Ona görä gitmedim. Burada büük haveslän gittim. Büük dä gururlanêrım bu ödül için. Eer prezidentimiz bunu denemişsä, benim yaptıklarımı denemişsä, ne mutlu bana, deerim. Kutlêêrım sizi taa bir, ki saade sevinmelik sizä getirsin. İlerledäsiniz kendi işinizi, hiçbir zaman kaybetmeyäsiniz o umudu, o ışıı gözünüzdä, angısı her zaman sizdä var, siz o ışıın ardından gidersiniz. Saa olunuz, var olunuz. Saygılı siiredicilär, saa olunuz, ani büün bizimnändiniz. Bölä bir acı konuyu genä lafettik. Sanêrım, ani çoyunuz, çoyu laflarımızdan beki diilsiniz kayıl. Ama genä dä, genä dä bizä hak veriniz, sesleyiniz taa bir kerä. Bekim bizim dä dooruluumuz var, bekim siz dä yanaşınız bizim yanımıza da biz barabar kurtaracez dilimizi. Bölä zor durumda, bekim biz o insannar, kim ani bu dilin temelini enidän kuracek da enidän ilerledecek gagauz dilini, da bizim uşaklarımız gururlan söyleyecek, ani biz gagauzuz, ama gagauz dilindä, diil başka dildä. Saa olun, ani büün bizimnän. İsteerim notalamaa, büün musaafirliktä bizdä bulundu filologiya bilim doktoru Güllü Karanfil, angısınnan biz artık diil bir sıra bu studiyada lafederiz, kaldırêrız bu temayı. Sanêrım, ani siz mutlaka, mutlaka taa bizä döneceniz da taa bir kerä sesleyeceniz bu programayı. Kalın saalıcaklan.